Siyempre, antaram sa nununotan mo. Nununotan ko may kansion ya Dona, pre. Dona? Anto tan a Dona? Aman taman si sikat man, pre, Dona. Dona. Kansion mo pa tan? Sige, onia, pre, ne. Don't know what to do whenever you are near. Don't know what to say. My heart is broken in tears. Don't know what to do whenever you are near. Don't know what to say. My heart is floating. Oman man, pre. Anto siak met, pre, walay nununotan kon kansion. Anto tan ya kansion, pre? Amay kinay Sheena. Sheena? Wala man ya kansion? Sige pa. Kansion mo pa. Sheena ang mayaman, Sheena ang may oto. Sheena. Siya na ang mayaman, siya na ang may oto. Siya na. Mo ni niyo. Walan ta mo e kansion. Shoni. Shoni? Sige pa. Kansion mo pa. Shoni like a melody in my head that I did to bed to the night. Shawty's like a melody in my head that I can't keep on. Got me singing like na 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 na. Every day's like my iPod stuck. Ika, ika maayaw. Dahil sa kang ayaw, wala tong kansion. Ayo. Anto tan a kansion? Monina, monina, monina yon amin. No, no. Falling out, falling in, nothing sure in this world. No, no. Dahil saratay ibabaga yo, narasan ak la ingen, walay anunotan kon kansion, Di Kumain. Di Kumain? Sige pa, kansion mo pa. Di ko maintindihan ang nilalaman ng puso. Di ko maintindihan ang nilalaman ng puso. Ata ibabagam ya kansion na ngulaw, walay anunotan ko la ingen satan ya dessert. Ube. Ube? Anto tan a kansion lalamot e? Oh, baby, baby, baby. Oh, baby, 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 my baby, baby, 我全部能是你，你手心。 Ya tua? Antayo may kansion ya tua? Ya tua? Kay Lola? Panto man? Ya. Ya, ya, ya. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Ano lang naman? Kalimutan mo na yan, sige, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae, dapat di iniinda. Hayaan mo silang mag-